श्री रामचरित मानस के सन्मुख विराजमान समस्त विप्र चरण, साधक चरण, सिद्ध चरण, शक्ति स्वरूपा मेरी मातृत्व शक्ति, बाल वृंद, कौशल्या धाम के समस्त इस आयोजन में प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से सहयोग प्रदान करने वाले मेरे समस्त राम अनुरागी जन एवं ज्ञात अज्ञात रूप से उपस्थित समस्त जनों के श्री चरणों में मैं श्री रामदास मानस परिवार ग्राम बंदौरा कवर्धा के तरफ से सादर प्रणाम निवेदित करता हूँ। आइए, समय के साथ जीवन के धन्यता के शुभ अवसर, प्रभु के महती कृपा से आज आप हम सब ला जेन सत्संग के बेरा मिले हे, वो सत्संग ला जीवन में आत्मसात करे के प्रयास करें। सर्वप्रथम आप सब ला कौशल्या धाम चंदखुरी से आप सब विराजमान एवं ऑनलाइन यूट्यूब के माध्यम से कथा श्रवण करने वाले समस्त जीव ला ये पितर पर्व के, महालय पर्व के आप सब ला बहुत बहुत मंगल बधाई। आप सबके पितरजन के आशीर्वाद आप सबके परिवार में, आप सबके ऊपर सदैव बनी रहे। सुख, समृद्धि, आयु, पशुधन, यश, कीर्ति के साथ आप लोग पितर सदैव आशीर्वाद प्रदान करते रहय। मंगल कामना के साथ मिले पावन प्रसंग में आपके बीच कुछ चर्चा करे के प्रयास करबो। पितर पार, अभी आप कुछ देर पहिले हमर से पूर्व वक्ता के माध्यम से आप एक पावन प्रसंग में दर्शन करत रहे, जेला हमन केवट के प्रसंग कहिथन, वो केवट के प्रसंग के जो दोहा हे, अब ये केवट जतका भी उपक्रम करिस भगवान रामचंद्र जी के साथ गंगा पार के लिए, अब वो समस्त उपक्रम जेन रहिस हे, तेन ह केवल अउ केवल अपन पितर के लिए कुछ कार्य कर सकंव, एखर सेती केवट के वो भाव रहिस हे। पद पखारि जलपान करि, आप सहित परिवार। पितर पार करि प्रभुहि पुनि मुदित गयउ लइ पार। आज चंदखुरी के जेन आयोजन होत हे तेन केवट के ही भाव ही हे। चाहतिस तो आज केवल ये चंदखुरी के धरा धाम में, कौशल्या के धाम में राम कथा अगर आयोजन करना होतिस तो केवल चंदखुरी वाले बस मन आतिन रे भैया, बस उही बस मन चरणामृत पा जातिन। अगर ये भाव रहितिस तो शायद रामचरित मानस के केवट के भाव नहीं बन सकतिस। एखर सेती आज जेन आयोजन भी होत हे देवदास सर जी, आपके माध्यम से एक प्रत्यक्ष उदाहरण के रूप में आप विराजमान हव। आज जेन आयोजन होत हे तेन म चंदखुरी वाले मन कहिस के हमू ह चरणामृत ले लेतेन, अउ अइसने ध्वनि विस्तार के माध्यम से या ऑनलाइन फोन के माध्यम से बंदौरा ल घलक बला लेतेन, परिवार बना के उहू मन ल पवा लेतेन चरणामृत ल, अउ पितर पारा हे त पितर ल घलक रामचरण के चरणामृत प्रदान कर ले जातिस। एखर सेती आपके जेन भाव हे वो पूरा पूरा केवट के ही भाव हे। अउ ये केवट ल जेन प्रकार से राम जी ह आशीर्वाद दे, आप सबके ऊपर वही भाव बने रहे, यही मंगल कामना के साथ निवेदन आपसे। चंदखुरी के ही पावन धरा धाम में मिले प्रसंग बहुत कुछ कहत हे, अयोध्या कांड हे, जहाँ मोर राम जी हे, जहाँ मोर कौशल्या अम्बा हे, अयोध्या कांड तो होइच हे। अउ पावन प्रसंग के दोहा क्रमांक भी बहुत सुघर हे देवदास सर जी, 204। ए जिंदगी दो दिन के हे, लेकिन चार झन का के हे। जिंदगी ह दो दिन के हे, लेकिन चार झन का के ही मिलाबो, 204 ही होथे। अउ एतना सुघर प्रसंग दे हव, त्रिवेणी संगम में स्नान होत हे। ये बोलत तेखर तो होतेच हे। पहिली बार आ रहेंव त एक बात आपके बीच में बोले रहेंव, यूट्यूब में आज भी हे, कोनो कोनो बेरा सुन लेथे। अउ मैं पहिली बार यहाँ के आपके धरा धाम में वो बात ल रखे रहेंव कि पितर ला पानी देबे त उहाँ तक पहुंचथे। ऑनलाइन के ही माध्यम से बात करे रहेंव। काबर आप आज के बात करथो तो लाइन में ही बात करो। मैं आपके बीच में निवेदन करे रहेंव, ज्यादा कुछ नहीं दोहराऊं। हाँ, मैं यहाँ पानी देहूँ तो वहां पहुंचथे। कारण का हे? कुछ नहीं हे। एंड्रॉइड ला निकाल ले, नेट चालू कर ले। अगर बॉम्बे में मितान रहिथे, ओखर नंबर ला सही सही डायल करबे ना, तो ओखर खाता म पहुंच जाथे। अइसने पितर पाख म अगर मैं अपन पूर्वज के, दादा के, दादी के, नाना के, नानी के अगर नाम ला लेके कहूँ पानी पाँच पसर चंदखुरी म देहूँ ना, तेनो उहाँ तक के जरूर पहुँचथे। ये सीधा सीधा टावर बैठे हुए। बहुत कुछ बात आपके ऑनलाइन में हे, आप श्रवण कर सकथो, जादा कुछ बताय के जरूरत नहीं हे। काबर आप चंदखुरी के धरा धाम में बैठे हो। मैं कहना अतके चाहत रहेंव, पहिली बार आए त मैं गंगा स्नान करे रहेंव। दूसरइया बार आयन त थोड़ा कुछ कम समय बने रहिस हे, गुप्त रहिस हे सरस्वती मैया, बोले के अवसर नहीं बन पाय रहिस हे। अब ये तीसरा बार हे, ये आज यमुना के रूप में आज मोला तीसरा बार बोले के, डुबकी लगाय के अवसर मिलिस, तो मैं आज तीनों प्रयाग संगम में हूँ। पहिली बार आए त गंगा जी, दूसरइया सरस्वती जी, वहां तीसरा यमुना मैया, तीनों के ही संगम हे। अउ भरत जी महाराज जब प्रयाग पहुंचे सर जी, तो तीसरा पहर में ही पहुंचे। भरत तीसरे पहर कहँ कीन्ह प्रवेशु प्रयाग। अब ये दिन अउ रात के अगर गणित के भाषा में अउ हिंदी साहित्य के भाषा में अगर डिवाइड करे जाथे, तो दिन म भी चार पहर हे अउ रात म भी चार पहर हे। दिन के शुरुआत होथे सुबह 3 बजे से, जेला ब्रह्म मुहूर्त कहिथन। 3 से 6 पहिला, 6 से 9 दूसरा, अउ 9 से 12 तीसरा, अउ 12 से 3 चौथा। 3 बजे दिन समाप्त हो जाथे अउ 3 से 6 रात वाले पहर के नाम से शाम हो जाथे, अउ 6 से 9 ला हम संध्या कहिथन, अउ 9 से 12 ला तीसरा पहर कहे जाथे। अउ रामदास मानस परिवार चंदखुरी के धराधाम में जेन बैठे, आप घड़ी देखना, 9 बजे ही हम बैठे। तीसरा पहर है। शायद एक पहर ला पूरा कर रहे हम। एकर सेती सुघर सुघर बात हे, पितर पाख ला जरूर। ज्यादा कुछ नइ बोलना हे आपके बीच में, सब आप अनुभवी हव, लेकिन कुछ बात हे जेन आज यूट्यूब में प्रसारण होथे, ऑनलाइन में प्रसारण होथे, व्हाट्सएप में प्रसारण होथे। अब आपके तरफ होथे कि नइ होवय, लेकिन हमर डहन होथे। ए पितर पाख म संझा कन दिया नइ बारना चाहिए कहिथे। पितर पाख आथे त पूजा नइ करना चाहिए कहिथे। बहुत छोटे बात आपके बीच रखहूं, ए सब्बो बूता ला आप ला करना हे। संझा कन दिया भी बारना हे, भगवान के जइसे मैं पूजा करथंव ओइसने पूजा भी करना हे। अगर मैं पूजा नइ करहूं, संझा कन दिया नइ बारहूं ना, तो आपे मन के जेन सास चल दे हे ना तेन ह कही, "देख ले, मोर राहत ले संझा कन दिया बारत रहिन हे, अउ हमर जाए के बाद उहू ल बंद कर दे हे।" बहुत सरल से बात में कहूं, जेन व्यवस्था आपके हे, धर्म कर्म करे के, पूजा पाठ करे के, बंद नइ करना हे। बस नवा काम ला नइ करना हे, नवा घर नइ बनाना हे, नवा गाड़ी नइ लाना हे। काबर? एखर सेती के कहीं कुछू नवा चीज ला लाबे ना, त ओखरे डहन ध्यान जाथे। त पितर देव मन कहिथे, "हमन आए हन, अउ ओखर ध्यान हो कार डहन चल दे हे।" एखर सेती सरल से बात हे, नवा काम नहीं करना चाहिए, लेकिन दिया ल घलोक जलाना हे, भगवान के घलोक पूजा ल करना हे। ए पितर पाख कहिथे। एखर सेती बहुत सरल बात में दान पुण्य के बेरा म घलोक कुछ बात आ जाथे। पावन प्रसंग अलग जाही सर, एखर सेती छोटे-छोटे बात पितर के रख लंव। पितर पाख म ये कहिथे के जेन ह जइसन खात रहिस हे, जइसन पियत रहिस हे, ओइसने खवाबो त पितर खुश होथे कहिथे। लेकिन सरल से बात ही कहूं, अब अभी कालीच के बात, कल कथा म हम बोले घलक हन। अब एक झन महतारी कहत रहिस हे, "चार ठन सफेद सफेद वाले मंगा लीस सरो ह, गोल गोल वाले चार ठन सफेद।" अब पूछिस ओला, "एला काबर मंगाए हस?" घर के एक झन पूछिस, "काबर मंगाए हस एला?" तो कहिस कि, "नहीं, ओखर पापा ह खात रहिस हे।" अब आ जाथे उही हे। त हम कहेन, "अइसनो वाले लगात रहिस होही, उहू ल ला लेतेस, उहू ल लगा लेतेस।" अउ कोनो बेरा पति देव ह दू चार डंडा बजाए घलक होही, ते काला घल बलवा लेबे, दू चार डंडा घलक, तभे तो ओखर आत्मा तृप्ति मिलही। ए पितर ह पितर बस नहीं, ओखर पीछे म कुछ लगाथन हमन, जेन ला देव कहे जाथे। देवदास सर जी, आगू म लगे हे इंखर ह ना, पीछू म नहीं लगे अभी। ये जियत पितर है। पितर देव, वार्षिक श्राद्ध के पश्चात जेन जीव के साल भर हो जथे, वार्षिक श्राद्ध हो जथे, उही ला पितर म मिलाए जाथे। यानी हमर जतका भी अजा, बबा, नना जतका भी सबे, ओखर से आज मिलाए के तिथि बनथे, इही ल पितर मिलन कहे जाथे। अउ जेन दिन पितर मिलथे ओहा, ओ दिन ओहा हमर कोई रिश्तेदार तो नाम म रहिथे, लेकिन हमर रिश्तेदार बन के नहीं रहय, बल्कि ओह पितर लोक के देवता बन जथे। अउ देवता ल तैं कहूँ सफेद सफेद कहूँ खवाबे, त का हाल होही? एखर सेती ओला गुड़ के बढ़िया अउ घीव के हूम ल दे दे। तोर से अगर बनत हे तो चीला सुहारी बना ले, तोर से अगर बनत हे तो खीर अउ तसमई ल घलव खवा ले, अउ कोई नहीं मिलत हे त कम से कम भांचा ल खवा ले। अरे अउ कोई नइ मिलत हे तो गौ माता ल ओखर भेंट कर दे। ओ गौ माता पितर देव तक के प्रस्थान करा देथे। बहुत छोटे निवेदन के साथ आवव। एखर सेती कहना चाहत हौं, पितर ला पांच पसर पानी काबर देना चाहिए, विचार करना। जेन दिन मैं जनम धर के आए हौं ना, या आप मन सब जनम धर के आए हो, त कई झन फटाका फोरे बर तैयार रहिस होही। अउ कोन हे फटाका फोरने वाला, तो कहिस के मोर बबा घलोक रहिस ओ समय। अउ बबा त पहिली ले फटाका ला के रखे रहिस हे। "अरे आथे मोर नाती ह, तो मैं फटाका फोरहूं, अरे मैं बैंड पार्टी घलोक बजवाहूं ओखर।" का मैं कुछ कमा के लाए रहे हौं? ना। आए जब हम इस जहां पर, अब सुनिएगा थोड़ा, देवदास सर, आए जब हम इस जहां पर, स्वागत उसने खूब किया। आए जब हम इस जहां पर, स्वागत उसने खूब किया। मेरी हर आफतें, हर मुश्किलें, हर परेशानियां उसने अपने ऊपर लिया। बुखार आत रहिस हे, हाँ, मोर घाव होत रहिस हे, त मोर जतका परेशानी रहत रहिस ना, तेला ओह लेवत रहिस हे, ओह जेन चल दे हे, लेवत रहिस हे। रुतबा, शानो शौकत, मान सम्मान, धन दौलत, न जाने उसने क्या क्या दिया। अरे आज जेन जियत हौं, बोलत हौं, तेन काखर ए? रुतबा, शानो शौकत, मान सम्मान, धन दौलत, न जाने उसने क्या क्या किया।